Yo, manikay ga music. Yo, dhaŋum ŋarru ladun, nhäpa. Djinaku nhäpawu ŋarru dhäwum ŋaya ŋarru rakaram. Dhawitjan bala yolŋuwu nhäpa romgu, nhan ŋarru rakaram dhäwu, ŋanapiliŋgu dhawitjan nhäpamurru. Raki'murru, ga Bulkanhawuy, dhaŋu nhan ŋarru rakaram dhäwu. Ŋalmaliŋgu rom bilanya banha yolŋuwu rom, ḏirramu warrawu ga miyalkku warrawu rom bilanya. Bilanya bitjan nhan ŋarru rakaram dhäwu. Ŋunha bala dhanaliŋgu part dhäwu, dhanaliŋgu dhäyka warrawu. Mari yala rakaram ḏirramu warrawu part dhäwu. Ga dhawitjan nhäpa, radio-murru. Ga yo. Nhunum marawa rakaranhami dhäwu, nhäpa. Yäku ga. Yo. Nhäwu gämurru'. Yo. Nhämirr bukmak. Dhuwal linyu ga nhina balaŋ Nhulunbuy radio-ŋur dhiyaŋ bala. Ga dhäwuny linyu dhu lakaranhamirr ga ŋäŋ'thunmirr linyu dhu, ga dhuwana ŋarra ga djämany, interview manapan. Ŋalinyu dhu lakaranhamirr role maḻŋ'maranhamirr miyalkku, ga nhä ḏirramuw. Bili dhiyaŋ bala limurr ga witjarr'yunmirra bukmak. Yolŋu, yuṯa djamarrkuḻi', ga yuṯa ḏirramu. Yo, gutharra, ŋarra nhuna dhu ŋäŋ'thun dhiyakidhi ŋunhi, nhä ŋayi ga ŋorra nhumalaŋgalnydja ḏirramuwalnydja role-ŋur. Ḏirramuwuram role-ŋa, nhäpa bayiŋ ŋanapu yakan marimi nhäma. Ga guŋga'yunmi, bilanya bitjan rom ŋalmaliŋgu, ŋalmaliŋgu banha ŋaḻapaḻmiyu wekan, bilanya bitjan rom ŋalmaliŋgu ŋunha bala gali'ḻi bayiŋ ŋarruŋa ga wekan banha dhäwu. Wo nhäpawu dhulaŋgu marŋgi, wo nhäpawu dhäwu banha history dhäwu, nhä dhanal gan banha mäyan ŋurruŋu bäpayu, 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 bäpayu ga passing on nhan gan. Bilanya bitjan biḻma, ga rom, ga dhulaŋ. Djinaku malaŋu yaka nhäpa marimi. Yolŋu ḏirramu marimi nhäpa marŋgi. Ga barnkalam banhaya nhäpa. Banhaya malany nhäpa. Nhä ŋarru rakaram. Ŋayaŋuyu, wo nhäpayu. Rom ŋarru banhaya ga nhä ŋarru ga happening bilanya bäpurru, wo bäpurruŋa, wo nhäpaŋa, gali'ŋa, nhäpaŋa bilanyaŋa, area-ŋa, ŋärra'ŋa. Bayika malaŋu, some yaka bitjan ga some yaka. Waripum mana nhäpan bayiŋ. Ŋalma forget-na waripum nhäpan bayiŋ. Yakan djälmi bayika. Waripum bayiŋ ŋayaŋumi bayikuya. Yolŋu. Ga ḏitjuman ga wäŋa bitjan, bitja, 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 bitja. Dhanal mara yaka djinal nhäpa. Buku-ḻuŋ'thumanmi bitjan ya, ga rakaram dhäwu. Yaka ma gänaŋ'thumanmi, ya bitjan bayiŋ. Rommurrum gali'murru. Yolŋu ḏirramuwum. Yo. Ga waŋganydja nhakun ŋarra dhu ŋarrapiny lakaram, gutharra, dhiyal bala miyalkkalnydja role-ŋur, ŋunhi ŋayi ga ŋorra balanyayi bili rom, ŋayi nhirrpar limurruŋ waŋarryu, ga ŋorran ŋayi gan bitjarra bili yan, ga nhäŋal limurr gan ŋaḻapaḻmirriwal yolŋuwal, ga dhiyaŋuny djunama limurr gan nhäma bäyŋun. Yo. Ga nhaltjan limurr dhu guŋga'yun yuṯany djamarrkuḻiny', ga roŋanmaram ŋunhi mala knowledge ŋunhi ŋayi gan ŋorran bitjarr bili limurruŋ yolŋuw. Ga nhinan limurr gan strong yan ŋuruŋidhi. Nhaltjan limurr dhu ŋunhidhiny roŋanmaram, limurr dhu guyaŋa, limurr dhu dhärra, ŋaḻapaḻmirr worru'worruŋu ḏirramurruwurr. Wo ŋanapurr dhu worru'worruŋu miyalkkurru dhärra, ga milkunhamirr, ga milkum ŋunhi mala, gakal' mala, ga rom mala. Limurruŋguwuy ŋunhi ṉininyŋu rom ŋunhi ŋayi gan ŋorran, ga ŋorran yan ŋayi gan. Yo, gutharra. Bilanya bayiŋ. Gumurr-nyena bayika nhäpawu romgu. Yo. Balanya nhakun ŋayi dhu ḏirramurruy bala manikay ŋayi dhu gäma, rom ŋayi dhu gäma. Ga ŋayi dhu miyalk malthun yan munguyun walalany. Wanhal walal dhu ŋurru-warryun manikay ḏirramuy, ŋayi dhu miyalk marrtji yan ḻirra-warryun ŋunhi bili manikay rrambaŋi yan makarr märram. Ga wanhami walal dhu ŋurrkam, ḏiltjiŋur, raŋiŋur. Balanya mala, bäyŋu ŋayi gi happening dhiyaŋ bala. Wanha balaŋ nhe li gi nhäŋun? Yuwalk. Yo. Ga ŋarrany nhakun ga bulu nhokal maḻŋ'maram, because nhe ŋuli ga nhakun nhina ga djawarrkthun dhuwalatjan ga dhäwu gurrupan manymak mirithirr bukmaklil community-lil, ga ŋäma ŋanapurr li ga manymak nhokuŋ dhäwu. Ga balanyayi mala nhakun limurr dhu guyaŋa, birrka'yun limurr dhu mirithirr nhakun matha limurruŋguwuy roŋanmaram, ŋunhi limurruŋ rulaŋdhurr. Matha, ga mala limurruny bäpurru, Dhuwa Yirritja, ga bukmak clan groups mala nhämunha limurr ga nhina yolŋu bawalamirriŋur. Limurr ḏälkuman, limurr dhu yolŋuthirra. Guŋga'yunmin. Ga guŋga'yunmirra. Goŋ-manapanmirra bitjana djäma. Yo. Yo. Yo, manymak. Niŋgu djinaŋumiya, yo. Yakan yaka bilanyaya malany nhäma ŋanapu. Ga ŋurruŋu walal ŋu bayiŋ bala ŋaya rakaram 90s mak 80s, 80s mak 90s. Banyalaya nhan gan märr nhapam, märr ḏäl märr wan, rom. Ga mä ŋalmaliŋgu ŋaḻapaḻmirra ḏäpthuwan, miyalk warra, ga ḏirramu warra. Wulguman'mi, ga wulman'mi. Bilanyamiyum. 80s-thum, ga 90s-thum. Banha ŋanapan witjarr'yinam. 70s-thu. Marimin nhapawu bilanya, marimin nhapawu, marŋgikunharawu. Ena waripum yakan latjuwarr'yan, ŋayam walal ŋarra rakany ŋayam, nhapa yakan break-in, ga nhapa, petrol numan, bilanya, bilanya. Banyala yakan yaku ŋaya mayan. Banyalaya area-ŋa. But trending ma gan bilanyamiyu nhapamiyu waluyu 80s-miyu start nhapa manikay gan miyaman nhapaŋa. School-ŋa. Recess time-nya. Yo. Dhanal bayiŋ banya nhapa mala bäpurru, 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 djamarrkuḻi, dharrthun school-ŋuru bala manikaylin nana straight-na. Yo. Ena? Yo, ŋunhi school-yu gan running. Running gan nana school-yu. Culture programs. Yo. Yo. Banyala ŋa latju nhan banya, banyayim program. Manymak. Ga, yo, 80s-thu, 90s-thum nhan manydjin bana nhapan. Bigu guḻku yakan ŋarruŋan. Nhapan yakan, yakan ŋarru nhapam. But yana ga bayu, waripum romdhu. Mäma yinnan gaŋga nhapa. Ŋarru still nhan gan manyam, bilanyamiyum ḏäl ŋarruŋan. Ŋarruŋan gan nhapa. Rom. Yumurrkuwu walal ŋu dhaŋum yumurrkuwu. Baykum malaŋu banya. Djinam bala ga nyina. Miyalkkurra ga ḏirramu warra yakan marŋgi yaka. Yo. Yo. Dhuwali ŋayi nhakun gämurru ŋayi manymak mirithirr dhiyaŋ bala. Nhuma yuṯa djamarrkuḻi. Ḏaykam ga yawirriny. Opportunity ŋayi ga still nhumalaŋ ŋorra. But nhe biyan dhu rur'yun, ga nhina nhokiyingal nhe own clan groups-gal ŋaḻapaḻmirriwal walalaŋgal. Ga birrka'yunmirr nhunapinya nhe dhu, gumurr birrka'yunmirr. Dhiyaki mala knowledge-ku ga skills-ku. Mala nhe dhu märram. Before ŋunhi too late ya. Dhuwandja nhumalaŋ manymak mirithirr chance. You have this chance. Take it, nhe dhu marŋgithirra. Dhuwal ŋayi ga dhiyaŋ bala marrtji dharrwa mirithirr marŋgithinyawuy mala. Yolŋuny walalany ma dhu ga nhäma, sometimes dhu ga community-kurr visiting yolŋuy mala. Different, different areas-ŋur. Dhiyaki purpose-ku. Marŋgithinyaraw. Limurr marrtji rrambaŋi bala marŋgithirr. Bili yindi ŋayi ga dhuwali ŋorra opportunity limurruŋ. Dhiyaŋuny bala nhumalaŋ yuṯaw yolŋuw. Ŋäku walal dhuwal message ga märraŋ. Ga dhuwali message ŋayi gan ḻakaraŋal balaŋ dhu. Mirithirr manymak. Yo. Yo. Na jila ŋarru ŋali, rulaŋdhun ŋarru? Ma, gatjuna music la. Rulaŋdhun ŋarru music, ga yalŋa ḏiktjun ŋarru bayka nhapawum, dhäwu bulu. Yo, marrkapmirra.